Mai gu devotion ge anui ngking sam gai da rabe sambam zene, mi tâtew leine Hera ne samram gu lei kacheube lam ge ngking sam mai ra de lei. Hera sambam pau rabe peu peruak 12, pedum 14 ge acheu rang gai lei. Hera ne anui tâtew leine peireige ngkim ne tew gai ndibe, zai keyibe tâ mei nune kesiabe tâ mei ze tew gai ndibe leine peireige samram gai gu daseu, acheu ze rang gai lei. Hera sam kepat gaibe seuai lume nteu bena reige Hera ne hingnam gai zai tew 'ntip kaibe peichang de lau. Tingwang ne rangbe hingde leine Moses ne tewphuiwang kam ze tatwang de lei. Exodus 17 gu pedum 6 ge, ntu kangdibe ge hedui pat ra hangge petui ne tunggai lau beibe luigum ze, pa ne tunggai bei dege hedui pat de lei. Kane pesinbe Tingwang guang gua ze tâtewwangbe luage, periak leisi 29 gu pedum 8 gene 12 ge du acheu ze, ntu kangdibe ze sam ne nang mpau gai lau ze Tingwang ne rang gai de lei. Kane Moses ze Israelme hekunrachibe ziegene, perai dui ze perâ ta ze pelum pumbe gene, nchu kang du mpau gai bei ze hedui pat rabe kelei ge, perâ ta ze hetui ne tunggai dai bei de lei, pakenabe. Ze ze tunggai dai bei de lei. Hedui a pat de lei, Israelme dui kang sak lu de lei, nggeu lu de lei. Kane Moses, Tingwang guâ kangguabe peu, Kanaanram samria gaibe ram, pa aipau Tingwang ne rangbe nchui sing ge tewwang chang mak ze kecheîne mpau gai lau bei ze perâ ta pat ze mpau gai mak ze tunggai bei de lei. Pezatme Israelme hang Tingwang gu ziemmename hang gene tâne tewphui lu de lei kane, pa mpaupeu tew ze aipau kemaube chuinane ziegene pechu Kanaanram gut chang ra hangge Tingwang pheu gai chi lak ti de lei. Chigum ze namai anui lei ze tinggîmram wang ra kebuime hangkat chang ra dizai ane, anui lei ze aigum ra hangge nting tei ze Tingwang ne tew lau heube nchui sing, tew laube luisiak tew ra hangge kanang de lei. Acheu mak ti zane, samrambe zane wang ra hangge chang gu de lei kacheube ze anui Moses rasam gene naka anui ngau lu de lei. Chigum ze Matthew peruak 24 gu pedum 4 gene 5 ge anui ze acheu rang gai lei: Nting lau, nrak lau, zai keneibe ge miranchi bam lau. Kechuame herat ne keteitewme kie ze pat ti de lei. Zai namai anui ringting aize tinggîmram hangge kebuime chang ra hangge, kamgaibe changbe, nâlangbe riâ changbe, nâlangbe mai changbe, gînglume ne chang gu daseu, aseu lei. Gînglume mak tina chang lak de lei kacheube ze anui chi de lei, Matthew 24 gu pedum 13 ge. Namai nang lung bambe telung tak, I ne lung ze bambe telung tak lui gene nchomai chai di ra zai ane, ndailiame tat kai gu mei kacheube ze mirunne mechu neu gai ning ke lei. Nang tat chang rabe bam ndailiame lau. Israelme gum, makzai Moses gum, zai kelak yibe peu gum ze anui chang gai te ra mei. Anui nting tei ze mirunne mechu riap ze neu gai ni ke lei, ndaigum sing la meibe ze. Kelak yibe peu gum ze Tingwang tinggîmram wangchang ra hangge bui mak te rabe telung ge la mei. Moses gum ze tewmi kam de lei kane mâ chui kat gene anui hera zu daulak te ra mak mei. Israelme gum ze Tingwang kanggiabe lu lu ze anui mi dage mimui kesulakbe, mi tewneibe, luneibe, tenneibe kesulakbe gene anui tinggîmram wang ra hangge builak te rabe gu telung â mak mei kacheube ze mirunne mechu neu ke lei. Namai ringting lungmi ze lung ke lei, kesutchi ze, gingchi ze, zai keneibe ge tat gunchuk ze anui lung ze tat bam ke lei kacheube ze I kiam gai lei. Pelama, anui â, anui ki I kesangbe petun dai makbe lam, zomime dui dase, chige wang ramme ze lungmi zun ze tatmi zun tat mak na kau ai di ze chu dai lak gu, tat nsia gai ni ze anui tat wangchang lak ze, mipî tew du wangchang lakbe pela ne dau rabe lam. Ntui kanruibe I kakesangbe ki wang rabe ze anui lei ze tatmi zun tat ze, lei zu rabe, chang lak zu rabe, hereube dau rabe, kau ai di rabe, pe mâ pie ze mi samsa, mi mui, mi tâtew, mi heli hezai, pelane ge 'nting tei ze tat ke lei. Acheu tat bam di zai ne, anui ki I kakesangbe wangchang gu lei. Acheu mak di zai ne, anai ne tewgaibe gu samrambe, anai dage ngau aibe luage, anai wangchang lak di ze, anai kau di rabe, anai peirei ge samram aibe luage, anai kebuime chang lak di rabe du chang lu wi lei. Chibe ziegene 'nting tei ze, nâlangbe kamgaibe mai changbe, ging ze lie ze anui pechu Tingwang zu hedau lume, kedagaibe ram kibe hedau lume chang ra hangge tew ke lei, chibe ze namai gu devotion ne rang gai lei, seuai lume 'nteube na reige, Hera ne hingnam gai, zai keneibe ge tew 'ntip kaibe peichang di lau. Amen.